Salama' kaboro' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan te YKB Bahasa Toraya. Kadanna Puang Matua la dibasa, la tarangi sia la tanannung attu totemo. Tapalaku pa'tunduan Penaa Masallo', tamassambayang. O Puangki do suruga, kipellambi'komi lan mintu' allo katuoangki, belanna lu dio mai kalemi tu pa'panundu' sia pa'pangada', la tontong kikamali'i, la kipogau' lan te katuoan, angkilolangni te katuoan situru' pa'poraiammi. La kibasa tu kadammi, la kirangi sia la kinannung. Kuasaikanni, o Puang, Penaa Masallo', angkitandai tu diona patunna kada maseromi. Seroikan dio mai dosa sia kasalangki. Da'na ussakkalangannikan, o Puang, la untandai te patunna kada maseromi. Sakka'mokan, o Puang, ma'kada-kadamokomi. Lan Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. Pa'basanta allo totemo diala lan mai Kareba Kaparannuan, natonnoranni Yohanes pasala' 12, angka 44 sae lako angka ma'pellimangpulo. Yohanes pasala' 12, angka 44 sae lako angka ma'pellimangpulo. Na iatu nas pa'basanta lan mai angka 46. Kubasai kadanna Puang Matua, nakua, Aku te, saena' tama lino, butung misa' arrang. Kumua anna minda-minda umpatonganna', tae' natorro lan malillinna. Amin. Sulu' sola nasang, den misa' to mangura dipopennolo lan pangra'tasan kara-kara, belanna umpogau' misa' kasalan kapua. Tae'mo lalan la nanii mellendokan dio mai penggauran tu napogau'. Iamoto anna ma'kada lako to mangra'ta' kara-kara, nakua, Kupalaku ammi panundu' melona' lan te attu la dipatu. Iatonna lanmo pa'tarungkuan, makaritutu tongan umperangi to mai pangadaran, sae lako nakatongananni kumua manassa kasalanna anna urungan ditarungku. Tae' anna perangi bangri tu pangadaran, apa mukkun duka melada' umba'rui katuoanna. Iatonna lambi'mi attunna tilendok lan mai pa'tarungkuan, nasa'dingmi kumua susi to tilendok lan mai misa' inan pittuk, anna tilengka' lako kamasiangan. Manassa kumua iatu kamalillinan membalimo kamasiangan. Tae' anna sa'bianganni Puang tu tolino la pusa, sia tae' anna o'tonni tontong lan kamalillinan. Iamoto anna soronganni tu Anak Tungga'na, iamotu Puang Yesu. Kumua anna rampo mendadi unnarrangi te lino. Puang Yesumo tu arrangna lino. Lan Yohanes pasala' karua angka 12, nakua Puang Yesu, Akumo te tu arrangna lino. Minda-minda unturu'na', tae' nala lumingka lu lako lu dio mai lan malillinna, sangadinna la den arrang katuoan dio. Katuoan ma'palulako arrangna Puang, iamotu mamali' umba'rui katuoanta. Iamotu mai penggauran tang situru' pa'poraianna Puang Matua sipatu la ditampe. Anna diangkaran tu katuoan ba'ru lan kapengkatobaran. Na iake susito manassa la natarimaki' Puang Matua sia naba'gi karongkosan. Amin. Tamassambayang. O Puang, kurre sumanga' mamasemi. Kurre sumanga' kadammi lako kami. Unnada'ikanni umba la kikua Puang tuo lan parentami, angki tontong umba'rui te katuoan, angki tontong umba'rui te katuoan pa'kamasemi unnolai te katuoan misorongankan. Sisolangkan, o Puang, kitontong kamali' kadammi kipogau' ke allo sia ke bongi. Lan Puangki Puang Yesu kikurre sumanga'i tu kadammi sia pa'kaboro'mi. Amin.